Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Jingle bells, jingle bells. Jingle bells, jingle bells. It's the most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in the winter snow, but I'ma be under the mistletoe. With you, shawty, with you, with you, shawty, with you, with you, under the mistletoe. Everyone's gathering around the fire. Chestnuts roasting like a hot July. I should be chilling with my folks, I know. I'ma be under the mistletoe. Word on the street, Santa's coming tonight. Reindeer's flying through the sky so high. I should be making a list, I know. I'ma be under the mistletoe. Shawty, with you. Shawty, with you. Under the mistletoe. Shawty, with you, with you, shawty, with you, under the mistletoe. Under the mistletoe. Kiss me underneath the mistletoe. Baby, won't you love me so? Kiss me underneath the mistletoe. Tell me, baby, that you love me so. Oh, Chyum laika n-gun la na matu, anhte mungga n-gun la na matu, chyum laika rau hti la ga. Isaya laika daw kaba 9 kaji 5. Kaning rai nme law, anhte a matu kasha shangai nna, anhte hpe shadang sha jaw mi ai, shi a lahpa ntsa e up ai ahkang mara nga na rai nna, shi a amying hpe mauhpa wa, hpaji daw ai wa, daru magam Karai wa, htani htana kawa, ngwi pyaw madu, ngu nna shamying na mu ai. Oh, Karai chyeju kaba sai. Ngai hti jang madat n pyaw na le. Myen hku nga jang gaw, ndai hpe, Isaya laika, Isaya ahkan ji 9 nge 6 rai i, Myen hku nga jang. Dai ting, Jinghpaw hku kaw nga, kaji 5 kaw rai taw nga i. Ndai kaw loi shai ai lam nga na, kachyi mi tam yang wa tai. Ya, dai ni mu, Karai Kasang a chyeju hte mungga sa tsun lu ai, shani tup ngu na rang, dai majaw, ya, ndai gaw, ndai ahkying hte du ai hte du wa yang, ndai sara gaw dung dat ai. Dai majaw, Jinghpaw Chyum laika hte ndai hku atsawm sha n yu hkrup ai ye. Myen hku gaw chye da timung, Jinghpaw hku gaw daw kaji 5 kaw rawng taw nga ya yu soi ye. Madu Yesu gaw anhte a matu shangai wa ya ngu lachyum rai ye. Now, Grek kaning rai nme law, anhte a matu kasha shangai nna, Madu Yesu gaw shangai wa ai. Ndai wa anhte gaw alut ye, alut matsing ra na, matsing ra na chyum daw re ye. Ngu na she, anhte a matu kasha shangai nna, anhte hpe shadang sha jaw mi ai. Shi a lahpa ntsa e re ai, apai ahkang mara nga na rai nna, myen hku nga jang gaw, na hku ye, ထိုသူသည် အုပ်ချုပ်ခြင်းအာဏာ၊ အုပ်ချုပ်ခြင်းအာဏာဆက်ရှိလိမ့်မည်။ အုပ်ချုပ်ခြင်းအာဏာဆက်ရှိလိမ့်မည်။ နာမတော်ဟူမူကား၊ အံ့ဩဖွယ်တိုင်ပင်ဘက်တန်ခိုးကြီးသောဘုရားရှင်၊ ဘုရားသခင်၏၊ ထာဝရအဘ၊ ငြိမ်သက်ခြင်းအရှင်ဟုခေါ်ဝေါ်သမုတ်ခြင်းကိုခံတော်မူလိမ့်မည်။ Myen hku nga jang, nhku ga da i, lachyum gaw maren sha re i, Jinghpaw hku mu. Madu Yesu gaw ya shangai wa, anhte na matu shangai wa, kasha jaw na ngu lachyum rai ye. Ndai lachyum, ndai myihtoi Isaya gaw ndai mungga hpe tsun taw nga. Mui myihtoi Isaya na ban kaw chyawm me, Madu Yesu gaw n shangai shi ye. Dai timung, Madu Yesu hpe ndai mungga marang e Madu Yesu hpe mai hkap la. Ya anhte na ban kaw chyawm me, Madu Yesu gaw shangai ngut mat sai. Rai timung, anhte na myit gaw, Madu Yesu gaw shangai wa na na ye. Ya hte sara ni mu tsun ai, sara kaba tsun ai ga hpe bai myit kaw bai dum wa, dai wa hpa baw rai nga da. Mara, Madu Yesu gaw masha yawng na mara hpe raw dat kau ya re ye. Yawng na mara hpe Madu Yesu gaw raw dat kau ya. Dai timung, masha yawng gaw mara dat sai ngu na lu hkam la i? N re ye. Masha yawng gaw mara n nga sai nga na she kabu lu ai n re ye. Kabu lu ai n re. Ngu na she, hkye hkrang la lam hpe yawng mai lu hkra Madu Yesu gaw galaw da ya. Hkye hkrang la lam hpe masha ni yawng kadai rai timung, mai hkam la hkra Madu Yesu gaw galaw da ya. Dai timung, masha yawng chyawm me hkye hkrang la lam hpe lu la ai hpe n mu ai ye. Dai majaw, hkye hkrang la lam hpe masha yawng gaw lu la na n re. Madu Yesu chyawm me yawng lu la hkra galaw da timung, masha yawng chyawm me hkye hkrang la lam hpe chye na lu na n re. Dai hku sha re, hkye hkrang la lam chye na ai masha, lu ai masha mung grai law re wa ye. Dai nga jang, hkye hkrang la lu ai masha grai law mung, grai law nga timung, yawng gaw nawku jawng, nawku hpung kata shang wa i, yawng gaw lu shang na n re, ye, re ye, yawng gaw lu shang na n re. Dai nga jang, nawku hpung kata de shang wa sai. Nawku jawng, nawku hpung kata de shang wa ai masha ni gaw grai law ai. Rai timung, Karai Kasang gaw jai lang ai, Karai Kasang gaw jai lang ai masha gaw, yawng hpe Karai Kasang gaw jai lang na ahkaw ahkang jaw ai, Karai Kasang gaw jai lang mayu ai. Dai timung yawng gaw jai lang ai hpe hkam la, hkam ai, lu hkam la ai n re ye. Dai ga gaw sara kaba tsun nu ai ga re. Dai hpe tsun lu jang, anhte dai ni, nawku hpung kata kaw nga ai, anhte gaw Madu Yesu hte arau nga ai, anhte hkrai anhte yu ai shaloi, anhte gaw gawng kya lam nga ai, ngu na she, n hpring tsup ai lam nga ai, anhte gaw awu asin re masha re ai, rai timung, hkye hkrang la lam lu ai, ngu na nawku hpung kata nga ai, sasana gaw anhte hpe jai lang na ahkaw ahkang jaw ai, anhte jai lang ma katut lu ai ye, jai lang na ahkaw ahkang mung anhte gaw lu da ai. Nga ndai lam ni hpe yu jang, yawng gaw hpa baw sha re ai. Chyeju san san sha re ye, chyeju san san sha re taw nga hpe atsawm chye lu ai. Ngai mung magam gun re ai timung, ndai ga hpe na su le, dai ni du hkra Karai Kasang chyeju a lak mi sha sak hkrung taw nga hpe atsawm sha mu lu ai. Anhte na myit masin kata gaw, Madu Yesu gaw shangai wa ai. Shangai wa nna she, anhte hpe langai hpang langai, langai hpang langai, bungli galaw ya taw nga hpe mu lu ai. Anhte gaw, hpa baw lu mayu ai rai, anhte gaw, hpa baw byin mayu ai rai. Anhte byin mayu ai, anhte lu mayu ai hta, Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw byin shangun mayu ai rai, hpa baw chye na shangun mayu ai rai, dai hpe chye na wa. Mungga chyinmi matut na hti mayu ai, ndai Shakawn Kungdawn laika e, 119, 119, kaji 71, hkring naw yu dan a. Shakawn Kungdawn laika 119, kaji gaw 71, 72. Bai hti yu ga ye. Shakawn Kungdawn laika 119, 71, 72 mu jang, Hti dan jang hkrat ga ye. Na a ga madat ngai sharin la lu na, nye a matu nni nkri hkrum na mai nga ai. Na a n-gup hta na pru ai tara gaw nye a matu aja gumhpraw hkying mi hta grau kaja nga ai. Dai gaw Dawi gaw, Dawi hkawhkam gaw, shi na sakse gam ai ga re ye. Ndai Chyum laika hpe hti yu su le, grai n-gun lu ai langai gaw hpa baw rai nga jang, nye a matu nni nkri hkrum na mai nga ai. Chyum laika gaw chyawm ai nhku ga da i, nye a matu nni nkri hkrum na mai nga ai ga da i. Dai tim, Myen Chyum laika gaw nga jang, ဆင်းရဲခြင်းကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ngu ka da ye. ဆင်းရဲခြင်း Myen Chyum laika hku gaw, ဆင်းရဲခံရသောကျေးဇူးတော်သည် ကြီးလှပါ၏ ngu ka da, Myen Chyum laika hku gaw. ဆင်းရဲခြင်း, ဆင်းရဲခံရသောကျေးဇူးတော် ngu ka da. Lachyum chyawm ai n sha ai ye, dai timung, ga lang na ga si gaw loi sha ya. Re ye. Hpa pyi na nga, Dawi, ndai Dawi hkawhkam gaw sum yu taw nga ai, ndai lachyum gaw, ndai Myen Chyum laika gaw nga jang, grau na sung ai hpe mu, ngai chye na a hku ye, grau na sung ai hku hkam sha le ye ngai. Ndai gaw hpa baw rai nga jang, mai nga ai ngu ka da ye, Jinghpaw Chyum laika gaw chyawm ai. Dai timung, Myen hku nga jang gaw, mai ai ngu sha ka da n le sha, ကျေးဇူးသည်ကြီးပါ၏, ကျွန်ုပ်ဆင်းရဲခံရသောကျေးဇူးသည် ကြီးပါ၏ ka da. Nni nkri hkam hkrum ai ndai chyeju gaw kaba la ai, ngu, dai hku lachyum rai na ye, hkra gaw. Myen hku nga dai hku lachyum rai le ye. Nni nkri hkam ai chyeju gaw grai kaba ai, ngu ka da ye. Re ye. Re kun je, Jinghpaw ga dau nkru na le. Dai hku lachyum re ye Myen hku nga jang. Ningkri hkam ai chyeju gaw kaba ai ngu, dai hku lachyum re. Jinghpaw Chyum laika hku gaw chyawm e. Mai ai, mai nga ai ngu sha ka da. Dai tim lachyum gaw hpa rai. Dawi hkawhkam gaw ya. Ningkri hkam ai hpe chyeju kaba ai ngu tsun taw nga ai. Ndai myit masa gaw, ndai myit masa gaw, ndai, anhte gaw, ndai yum ya masha langai gaw, sumru ai ndai kadai rai timung, mai sumru, mai hkap la ai ndai myit masa langai gaw n re. Hpa pyi na nga, ningkri hkam ai gaw chyeju ngu tsun taw na le. N re, anhte na prat gaw ningkri hkam ai, anhte gaw jam jau hkrum ai nga jang, chyeju kaba la ai ngu tsun na matu. Loi yak ai zawn hkam sha n re, n re ye, dai tim ndai gaw, ngu jang Myen Chyum laika gaw hti yu yaw, dai hku ka da ai. Chyeju kaba la ai, ngu ka da. Nga Dawi hkawhkam gaw hpa pyi na ndai ga tsun taw nga ai. Dawi hkawhkam na prat gaw mung, kaja nni nkri hkam wa ra, hkam wa ra ye. Shawlu hkawhkam gaw hkan sat ai, dai hku hte grai law hprawng wa ra ye. Dai timung Dawi gaw hpa tsun taw nga ai, chyeju kaba la ai ndai, sinyam hkatut sha ai ndai, hkrum ai ndai chyeju gaw kaba la ai. Anhte na sakhkrung lam gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai shaloi, nye na sakhkrung lam gaw mung, Karai Kasang hpe kamsham ai shaloi, tinang na grai gyip ai myit, myit n gai hte ye, Karai Kasang hpe kamsham wa ai hking grai law wa, dai gaw hpa baw ra. Tinang na myit grai gyip ai myit gaw hpa baw ra. Karai Kasang, ngai n hku hkam sha ai, ndai nni nkri hkrum ai gaw hpa baw na rai. Karai Kasang na matu atsawm bungli n galaw na i? Ngai gaw atsawm nawku hpung hpang n hkan wa na i? Ngai gaw Karai Kasang na hpang atsawm n hkan wa na i? Ngai gaw lawbama atsawm n chye galaw na i? Tinang amyu myu, lama ma galaw shut na i? Ndai ari hkatut sha ai bung ai i? Dai hku sumru ai hkying rai nga, dai timung re ai i? Dai hku n re ai. Anhte a ari, anhte a ari, anhte a mara, Madu Yesu na wudang ntsa kaw yawng, yawng kashin ngu mat sai, ngu shi Isaya gaw. Anhte a ari a matu mung, yawng Madu Yesu gaw kashin kamun ngu mat sai. Anhte a mara a matu mung, yawng Madu Yesu gaw kashin kamun ngu mat sai. Anhte a machyi makaw a matu mung, Madu Yesu gaw yawng kashin kamun ngu mat sai. Dai nga jang, anhte gaw ya hkrum sha taw nga ai ndai gaw, ari a majaw mung n re ai, Karai Kasang gaw anhte hpe sharin shaga mayu na, anhte hpe ari e, ari jaw mayu na, n hku byin shum yu taw nga n re ai. Anhte lama ma galaw shut na, n hku ari jaw ai n re ai, Karai Kasang. Hpa baw a majaw ngu Dawi gaw tsun taw nga ra ai ndai hpe. 71 kaw ye, na a ga madat ngai sharin la lu na, ngu ga ta ye. Na a ga madat ngai sharin la lu na. Dai Myen hku nga jang gaw, အထုံးအဖွဲ့တော်တို့ကို သွန်သင်စေခြင်းငှာ ga ta. အထုံးအဖွဲ့တော်တို့ကို သွန်သင်စေခြင်းငှာ. Hpa baw hpe sharin la na dai, Karai Kasang a mungga hte seng na she, Karai Kasang a myit hte seng na she, sharin hkam la na matu. Dai hku ga ta. Karai Kasang a myit hte seng na, Karai Kasang a mungga hte seng na she, sharin hkaja la na matu. Hpa baw hpe Karai Kasang gaw, hpa baw sharin hkaja la na matu gara baw hte chye lu ai rai nga jang, nni nkri hkrum ai hte chye lu ai. Israela masha ni gaw Hkanaan mung de woi sa na nga na, Egutu mung kaw na woi sa wa ai. Ya jahkring nga hka ngat ai hkying byin wa ai. Ya jahkring nga jang, lusha ngat ai zawn byin wa ai. Rai timung, Karai Kasang gaw, shanhte a matu yawng lajang da ngut sai, ndai, hka n nga ai gaw, ndai makau grup yin hpe yu dat jang, zaibru jang hka n nga sai, hka kaja n nga ai, hka ngat na si sana ngu yu timung, nlung tawng hpe Mawshe a ndai tau mui hte e kayat dat ai shaloi, hka pru wa e. Karai Kasang gaw hka jaw ai. Dai hku hte amyu myu Karai Kasang gaw shahpa jaw ai, mana muk jaw ai, hka jaw ai, dai hku Karai Kasang gaw amyu myu jaw ai. Dai ning masa hpe yu dat jang nga yang, hpa n nga. Hkai lu hkai sha mu n mai. Masa hpe yu dat jang, hpaga ga taw nga mu n rai, hkai lu hkai sha kaja mu n rai, bu hkawm taw nga ai, grai yak ai. Dai hte mung Karai Kasang gaw gara kaw na jahkrat ya taw nga ai. Sumsing mungdan kaw na, lamu ntsa kaw na jahkrat ya taw nga ai. Dai nga jang, shanhte gaw hpa baw hte asak hkrung taw nga ai. Lamu ntsa kaw na Karai Kasang gaw jahkrat ya taw nga ai hte, asak hkrung ra ai ngu na chyum rai ye. Dai hku shanhte gaw asak hkrung taw nga. Dai majaw hpa baw hpe chye mayu rai nga yang, makau grup yin hpe yu dat jang, kaja e myit mada hpa hpa n nga timung, hpa baw hpe myit mada ra na rai, Karai Kasang hpe myit mada ra na, dai hpe ga shaka jaw ai Karai Kasang hpe myit mada na, Karai Kasang jaw ai ga shaka hpe myit mada ra na, dai hpe Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe sharin ya taw nga ai. Nang gaw ga shaka hpe kam u, ngu na she, nai ga shaka hpe sha yu, nai Magu hpaji hparat sara ni mu ye, Madu Yesu shangai shaloi, shawng nnan shagan hpe sha yu na shanhte gaw hkan wa shaloi, shagan hpe yu shaloi, kaja Meshia ndai hkawhkam e shangai sai nga na shanhte gaw, grai hpaji hte hpring tsup ai hkawhkam shangai wa sai nga na shanhte gaw, shagan hpe yu shaloi, shanhte chye n chye, chye ye. Dai majaw, ndai hkawhkam hpe sa hkrum ga nga na shanhte gaw, ja ni lang ai, lawban mura ni lang na sa, hkai shagan hpe yu na sa wa, shanhte na mu mada ai lam ni yawng jaw ai e. Dai ni gara ahkying hta shanhte gaw lam shut mat dat ai. Shanhte sumru ai langai pru wa, dai gaw hpa baw ra. Hkawhkam shangai na nga jang, shagan hpe yu ra na i, hkawhkam hkaw sa ra na i? Hkawhkam gaw, hkawhkam na kasha gaw shangai jang, hkawhkam tai wa na n re i? Dai nga jang, hkawhkam wang de sa yu ga, nga na shanhte gaw, shagan hpe n yu sha hkawhkam wang de sa hkrum ai. Dai kaw na, dai kaw na she, Shanhte gaw hpang nga jang, anhte gaw n re sa ai, ya, lam shut mat sa ai, hpang kalang bai sa shaloi, shanhte gaw gara de shagan hpe sha yu na she bai matut sa i? Dai shaloi nga jang, ndai nga u lawng e, wa kang kata kaw shangai taw nga ai, dai Madu Yesu hpe shagan npu kaw mu na she, dai kaw Madu Yesu hpe hkrum wa. Dai hte bung ai e. Dai hte bung ai, hpa baw rai nga jang, anhte na prat gaw, hpa baw hpe sha yu shum yu ra ai, shagan hpe sha yu shum yu ye. Ndai gaw hpa baw rai, ndai shagan gaw hpa baw hpe tsun yu taw nga ra ai. Ndai gaw, Karai Kasang na ga shaka e, ga shaka jaw da ai. Karai Kasang gaw ga shaka jaw da ai, ndai hpe sha yu shum yu taw nga ye. Dai majaw, shanhte gaw, hpa pyi na Herod hkawhkam kaw sa ra ai, hpa pyi na Herod hkawhkam kaw sa wa ra ai nga jang, tinang na myit hte sumru hkrum mat ai shaloi, Herod hkawhkam kaw sa. Hkawhkam ngu tsun ai shaloi, Herod hkawhkam kaw sa ra na, ndai hkawhkam kasha shangai. Dai timung, kaja Karai Kasang na ga shaka gaw shagan, shagan hpe yu soi sa chye. Dai mung Herod hkawhkam gaw ma ni yawng hpe sat du, dai hku, gara kaw shangai na rai, nanhte gaw mu jang ngai hpe shana u, dai hku tsun ai sut san ai hpe kajawng mat ai ye. Dai sut san ai gaw, anhte gaw hkawhkam wang kaw sa shut sai, nga na she shagan hpe sa yu na bai tam masoi, dai Madu Yesu hpe, dai nga sha wa kang kaw shangai taw nga Madu Yesu hpe hkrum ai, hkrum mat na she san ai Herod hkawhkam kaw bai n sa sha san ai kayin na wa mat sai ye, ya sahkring ai. Dai hku sha le, anhte na prat mu dai hku sha le. Hpa baw hpe sha yu shangun yu ra, Karai Kasang na ga shaka yu shangun yu ra. Mayam mahkang nga ai, shagan hpe sha yu jang, hkawm sa lam yak ai zawn hkam sha ra i, lamu ntsa de mada na sa ra na rai maw? Ne, sagun a she gara ahkying sha mai sa na rai. Shagan madun ai ahkying gaw sana n re. Dai hku rai na re i e. Sana, san de wa, atsawm dai sana gaw shagan pru ai shara hpe atsawm matsing na bu hkawm ra na. Dai nga jang, hpa baw hpe bai la, lam dam ma jang, hpa baw hpe bai la ra, sana jan du ai hpe bai la ra sana, lam matsing ma jang, shagan bai pru wa jang, ndai lam, ndai lam nga na sa ra na ye. Dai hku rai na rai ye. Rai timung, hkawhkam wang kaw sa jang, sana, sani, dai hku la sara n na, lamu mada sara n na, shagan hpe mada sara n na, hkawhkam wang yawng chye ai n ne i? Hkawhkam wang kaw kalang ta sa jang, aloi asu du ai. Dai ting dai gaw Karai Kasang na ga shaka n ne. Karai Kasang na ga shaka gaw, nga sha wa kang kaw, ndai u lawng kaw shangai wa ai Madu Yesu rai taw nga ai. Dai hku sha le, Madu Yesu gaw, anhte hpe, anhte na myit masin kaw shangai wa. Anhte gaw mayam mahkang, jam jau ai lam, amyu myu ru yak ai lam, hkrum sha ai ahkying ten nga. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe lama ma ari jaw myu na, anhte atsawm bungli n chye galaw na, dai hku byin shangun ai n ne hpe, atsawm sha chyum laika hti yu soi, du hkam sha. Dai nga, Karai Kasang gaw hpa majaw na, anhte hpe mayam mahkang, dai hku hte yin sai, yin sai shangun ai rai nga jang, Karai Kasang na, ahtung ahkoi daw lu mu, tun tin zing hkying nga, ga da ye. Na a ga madat ngai sharin la lu na, na a ga madat ngai sharin la lu na, Karai Kasang hte seng ai ga, i, Karai Kasang na ga, anhte sharin la lu na matu, kaja di htum ai ahkaw ahkang gaw, kaja di htum ai lam gaw hpa baw rai, ru rat jam jau hkrum ai. Nni nkri hkrum ai lam, ye, nni nkri hkrum ai lam, kaja di htum ai hpe mu lu ai. Nni nkri hkrum ai majaw, Karai Kasang hpe sanggang mat ai masha nga ai, nni nkri hkrum na she Karai Kasang hpe hkrum tsup lu na, hkrum tsup lu ai masha nga ai, ye. Anhte gaw grau ai masha rai, nni nkri hkrum ai a marang e, Karai Kasang dai anhte gaw, Karai Kasang na myit hpe lu, hkrum tsup lu ai masha gaw, anhte re ai, dai ni. Laga masha n re ai, anhte hkye hkrang la lu ai, anhte hpunau ni, anhte ni gaw, ndai mungga gaw anhte a matu re ai. Nna, Dawi hkawhkam, Dawi hkawhkam nan, dai hku myit masa hte ndai mungga hpe hkam sha wa n re i? Dawi hkawhkam na myit n re i, ndai myit gaw? Dawi hkawhkam na prat gaw, nni nkri hkrum ai, Shawlu gaw hkan ai, aking jam jau hkrum wa n re i? Dai ni Dawi hkawhkam na myit gaw, shi na myit kaw nga wa ai mungga, shi na myit kaw nga wa ai Karai Kasang hte sharin, sharin la ai ndai myit masa gaw ndai mungga n re, re i ai. Dawi hkawhkam na myit kaw dai hku teng teng nga wa zawn, anhte na myit kaw mu ndai mungga gaw, atsawm sha i ai. Tawk bang na she, Karai Kasang hte anhte gaw kanawn mazum la sa na matu, ndai mungga hpe, ya hte ndai mungga hti sha gai n-gun lu ai e. Ndai 22 kaw nga, na a n-gup hta na pru ai tara gaw nye a matu ja gumhpraw 1000 hta grau kaja nga ai, ngu ga ta i. Dai hpang Madu, dai hpang Dawi hkawhkam gaw hpa baw tsun ai na? Na n-gup hta na pru ai tara gaw, na a mungga gaw, ja gumhpraw hta grau na manu dan taw nga ai, nye prat na matu, dai hpe atsawm chye na ma sai, n dai? Dawi hkawhkam na myit masin gaw ndai kamsham ai myit gaw pru wa ai. Ndai mungga ga hti ga i ai, ndai. Galoi ahkying hta ndai myit masa gaw pru wa ra ai. Kying dut hkrum ai shaloi, kying dut hkrum ai shaloi, kaja kying dut hkrum ai shaloi, ndai kying dut ai ahkying, ndai jam jau hkrum ai ahkying, ndai jam jau hkrum ai, kying dut hkrum ai gaw, Karai Kasang gaw ngai hpe ari jaw mayu na ndai jaw taw nga n re ai. Karai Kasang hte seng ai tara hpe, Karai Kasang na myit hpe lu sharin hka ja la na matu, hkak ai lam hpe jaw taw nga ai hpe gaw, anhte na prat gaw, ndai Dawi hkawhkam na makam shang wa shaloi, anhte gaw yak hkak ai lam nga timung, ndai hpe tawt lai nna she, ya jahkring Dawi hkawhkam na zawn makam masham hte Karai Kasang gaw yawng lajang ya ai, ndai sak hkrung lam hpe anhte gaw lu la na gaw, makam masham ai i. Dai gaw dai hpa, Dawi hkawhkam a marang e, Madu Yesu byin pru wa n re, Dawi a, Dawi, Mahte laika hti yu jang, Mahte laika gaw Madu Yesu na lam ka ye. Rai timung, shawng nnan hti yu jang, Dawi kaw na byin wa ai Madu Yesu na sui daw sen, myu daw sen ngu ka da i, amyu lam ka da. Hpang sum a Madu Yesu pru wa ai. Ndai myit kaw na, anhte na myit kata gaw hpa baw shangai wa na, Madu Yesu shangai wa ai. Hpang sum a Madu Yesu shangai wa sai, Madu Yesu gaw anhte na matu hpung shingkang, ndai, mi ya na, Isaya, Isaya ye, Isaya laika daw wa 9 kaji, daw wa 9 kaji 6 ye, 5, 5. Kaning rai nme law, anhte a matu kasha shangai nna, anhte hpe shadang sha jaw mi ai. Shi a lahpa ntsa e up ai ahkang mara nga na rai nna, shi a amying hpe Mauhpa Wa, Hpaji Jaw ai Wa, Daru Magam Karai Wa, Htani Htana Kawa, Ngwipyaw Du ngu nna shamying na mu ai. Ndai lam hpe du jang, Madu Yesu a ya na zawn, nen hkung a jang, Jinghpaw gaw yawng chye na naw, sorry. An-aw-hpwe taing-pin-bet ye. Yawng Madu Yesu anhte a myit na matu Madu Yesu gaw anhte a myit masin hta shangai wa na she, အုပ်စိုးခြင်းအာဏာစက်ရှိလိမ့်မည်, anhte na myit hpe up hkang ai ngu na she, နာမတော်ဟူမူကား အံ့ဩဖွယ်တိုင်ပင်ဘက်, anhte hpe, anhte na myit hpe up hkang na she, anhte hpe Karai Kasang na maga de gang dun wa ai, tinang myit hta, anhte na myit hta hkum ra sak hkrung mayu timung, ndai gaw ra ai, ndai gaw manu ai ngu myit hpe ye, shi gaw ndai gang la ya taw nga ai ngu na she, ndai simsa alam jaw ai, ngu na, htani htana madu, anhte gaw nna hku tsun na ahkang lu ai, htani htana gaw ngwipyaw madu, ngu nna shamying na mu ai. Nna hku na anhte gaw, Myen hku nga jang, shamying ai ngu n tsun ai, tamuk hkying gaw hkan daw mu, shamying ai, shamying ai lachyum sha rai nga i, hku hkaw wa tamuk hkying gaw hkan daw mu i, shamying ai ngu shaga i, Jinghpaw hku gaw, dai timung, Myen hku tamuk ai ngu ga gaw, shara n-gup n mai lang ai i, Myen hku nga jang, tamuk ai ngu gaw, ndai le, hkawhkam ni ndai hpung dagu nga ai ni gaw lang ai ga si ye. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe dai hku, anhte na myit salum kaw Madu Yesu shangai na she dai hku saga ya sai. Danga dai ni, anhte na myit masin kaw nna hku n-gun byin wa na she, Madu Yesu gaw shangai wa na she, anhte gaw n-gun n nga ai masha, anhte gaw atsam n nga ai masha kaw na she, Madu Yesu shangai wa na she, anhte hte gaga masha gaw, mara kaw na raw dat na she, shanhte hpe simsa lam lu jaw na she, anhte gaw, shanhte hpe ga saga su le, shanhte gaw, ndai Madu Yesu na lam Karai Kasang hte ndai hkrum na she, shanhte na prat gaw, htani htana hte seng na chye na wa na, ndai hpe Madu Yesu gaw anhte na myit kaw shangai wa ai, ndai lachyum rai ye. Dai ni mung, ndai Buddha, ndai hpaw mi langai hpe ye mungga lu tsun ai. Ngai hkam ja lam nau n hkrak na ye. Hkam ja lam nau n hkrak ai majaw, shi gaw mai sa ting n sa ye, ya mung, ladi pat taw nga. Dai timung, dai ni hpa rai timung, sa yu sa le, shi mung gai hkap tau la ye, dai hku na, ndai Madu Yesu anhte na myit masin kaw shangai, u sha wa kang gaw, shangai hte seng na she, shi hpe mungga na i hkum mi lam tsun na she, shi mung myit galai shai na she, shi na prat gaw ndai ana ahkya byin na she myit mada lam n nga ye. Rai timung, ndai hkye hkrang la lam hpe tsun ai shaloi shi gaw, myit mada lam nga wa, ngu na she mungga madat yu ai, myit hpaw ai lam, gai law mu wa i, dai hpe yu sai, gai, Karai Kasang hpe gai chyeju kaba ai. Ngai mu, hpa n re ai masha rai timung, masha ngai gaw, si na nga jang, gara sa na rai ahkyak ai ye. Gara sa na rai ahkyak ai. Kade ram ram ai wa rai timung, si na nga jang, gara de sa na rai ahkyak ai ye. Kade ram makang kap ai masha rai timung, si na nga jang, gara sa na rai ahkyak ai. Nang gaw gai makang kap ai wa re ai law, nang gaw sa mayu de sa u, nang gaw gai akyu rawng ai wa re ai law, dai majaw mung, nang gaw sumsing mungdan sa u, dai hku n mai, kaja shara sa u, nga na she, anhte gaw n mai taw sa na le, n re i. Dai majaw, gara hku masha rai timung, Madu Yesu gaw myit kata kaw shangai wa na she, mara kaw na lawt na she, ndai hkye hkrang la lam hpe atsawm chye na shaloi, shi gaw sumsing mungdan lu sa na ahkang hpe lu ai ye. Dai ni mung, ndai hpaw mi hpe mung, tsun ai gaw, jahkring hkring, hkring hkring gaw, masum mali lang rai sa ye, shi, sepkop Hkristan myit n hpaw ai moi nga ya, ngai hte hkrum ai masum mali lang rai sa, ya hpang da nga, gai myit hpaw na ya nga, mara n nga sa ai, san seng sa ai, dai hku hte seng na, shi na n-gup kaw na mu tsun ai, ya hkap, mu hkap la na she, dai hku, gai myit galai shai hpe mu lu ai ye. Hkum tsawp ngu ai gaw, myit mada lam n nga sa ai ngaw yawng gaw masat ta, rai timung, shi na myit ngu ai gaw, myit mada lam gai nga ai ye. Dai majaw, Karai Kasang gaw, gara hku bungli galaw ya na hte sha seng ai ngaw, dai ni mu, dai hku, sasana kaw lu shang naw man pyaw ai chyeju kaba ye, nga, ahkying ten mu du ma sai ye, chyu hpyi na she hpungdim la ga ye, chyu hpyi la ga. San seng chyoi pra dik htum ai Karai Kasang wa e, nang wa gaw, anhte hpe hkye hkrang la lam jaw ai, nawku hpung jaw ai, Karai Kasang na nchyam nyam jaw ai, nawku hpung jaw ai, sasana magam bungli jaw ai majaw gai chyeju kaba la ai Karai Kasang wa e. Masha ni gaw gai law bungli shuk taw nga ai, anhte mung gai law bungli shuk ra na rai nga ai. Anhte shuk ra na bungli gaw sasana bungli rai nga ai Karai Kasang wa e. Sasana bungli gaw anhte hpe bungli gai law jaw ra rit Karai Kasang wa e. Sasana bungli gaw bungli shuk nna she, n rau n htau, dai hku byin hkra Karai Kasang gaw, anhte hpe ahkaw ahkang jaw ya rit Karai Kasang wa e. Anhte na myit masin hpe nang wa gaw, yawng hkra nang wa gaw, up hkang nna she nang wa gaw, anhte hpe jai lang ya rit Karai Kasang wa e. Nawku hpung hte rau, anhte hpunau ni hte rau, nawku hkum tsup lu ai majaw gai chyeju kaba la ai Karai Kasang wa e. Dai na na ahkying ten, nang wa jaw ai majaw gai chyeju kaba ai, chyu hpyi sai, Madu Yesu mying ningsang hpe gang nna akyu la hpyi dat ga ai Karai Kasang wa e. Amen. Yawng hpe gai chyeju kaba sai.